ອີ່ສັງກະຢ່າເດີ້ເຮີ້ຍ, ໃຫ້ເຈົ້າອົດເອົາກ່ອນເດີ້, ຢ່າຊິໄປປະຕິບັດການທາງເພດກັບຜູ້ອື່ນໄດ໋ເຮີ້ຍເດີ້. ເອີນາ. ຮອດແຕ່ວ່າຄັນເຈົ້າອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍຫັ້ນ, ໃຊ້ບັກເຂືອຫຳມ້າແທນເດີ້ເຮີ້ຍເດີ້. ແຕ່ວ່າບັກແຕງຢ່າຊິເອົາເດ້, ມັນຊິຫັກຄາ, ສາກກະເບືອກໍບໍ່ໄດ້, ມັນຊິໝຸ່ນ. ໂອ້ ຂ້ອຍຊິໄປແລ້ວເດ້ບັດນີ້ເຮີ້ຍ. ຊິໄປແລ້ວບໍ? ເອີ. ໄປກັບຊ່າງຫຼອນຄືເກົ່າຫັ້ນບໍ? ແມ່ນ, ໄປກັບຊ່າງຫຼອນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼ້ວ. ຊ່ວງນີ້ງານເອົາໄຟຟ້າເຂົ້າເຮືອນກໍຫຼາຍ, ງານຕີເພດານເຮືອນກໍຫຼາຍ. ຊ່າງຫຼອນນີ້ສົມວ່າເບີໜຶ່ງອີ່ຫຼີເນາະ, ເລື່ອງເອົາໄຟຟ້າເຂົ້າເຮືອນ, ເລື່ອງຕີເພດານເຮືອນ. ແມ່ນ, ຮັບງານທົ່ວປະເທດອີກແລ້ວຫັ້ນ. ນີ້ໄປອັດຕະປືນີ້, ກັບມາຈາກອັດຕະປືນີ້ກໍຊິໄປຫຼວງພະບາງອີກຕິນີ້, ໄປຕີເພດານເຮືອນໃຫ້ເຂົານີ້. ເອີ, ກໍດີແລ້ວເຮີ້ຍ, ງານຫຼາຍເງິນກໍຫຼາຍ, ຖານະຄອບຄົວເຮົາຈັ່ງຊິໝັ້ນຄົງ. ກໍແມ່ນຢູ່, ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເປັນຫ່ວງເຈົ້ານີ້ຕິເຮີ້ຍ. ຊິເປັນຫ່ວງອີ່ສັງ, ຂ້ອຍກໍຢູ່ເຮືອນເຮົານີ້ແລ້ວ, ຖ້າເຈົ້າຫັ້ນ, ເຈົ້າໄປຫາເງິນໂລດ. ກໍຫ່ວງຫັ້ນແຫຼ້ວເຮີ້ຍ, ຂ້ອຍຫັ້ນຢ້ານເຈົ້າຫິວໂຫຍ, ບັດເກີດຢາກປະຕິບັດການທາງເພດມາ, ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ, ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫື່ນປານນັ້ນ, ຂ້ອຍຢູ່ໄດ້ຢູ່ດອກ. ມັນຢ່າງເຈົ້າກໍໄປສອງສາມເດືອນ, ແຕ່ວ່າຂ້ອຍອົດໄດ້ຢູ່ດອກ. ອີ່ສັງກະຢ່າເດີ້ເຮີ້ຍ, ໃຫ້ເຈົ້າອົດເອົາກ່ອນເດີ້, ຢ່າຊິໄປປະຕິບັດການທາງເພດກັບຜູ້ອື່ນໄດ໋ເຮີ້ຍເດີ້. ເອີນາ. ຮອດແຕ່ວ່າຄັນເຈົ້າອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍຫັ້ນ, ໃຊ້ບັກເຂືອຫຳມ້າແທນເດີ້ເຮີ້ຍເດີ້. ແຕ່ວ່າບັກແຕງຢ່າຊິເອົາເດ້, ມັນຊິຫັກຄາ, ສາກກະເບືອກໍບໍ່ໄດ້, ມັນຊິໝຸ່ນ. ເອົາບັກເຂືອຫຳມ້າ, ຄືຊິໃຊ້ແທນຂອງຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ດອກເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ, ເຈົ້າເວົ້າຫຍັງກະໂພດ, ເວົ້າຄືຂ້ອຍຊິຫື່ນປານນັ້ນ. ມັນເວົ້າບໍ່ໄດ້, ອັນເລື່ອງການປະຕິບັດທາງເພດນີ້, ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ, ມັນກະຫື່ນນຳກັນໝົດແຫຼະ, ມັນຂາດບໍ່ໄດ້ດອກ ອັນເລື່ອງແນວນີ້ນີ້. ເດີ້, ອີ່ຫຍັງກະຢ່າ, ຄັນອົດບໍ່ໄດ້ສະແທ້ຫັ້ນ, ບັກເຂືອຫຳມ້າ. ເດີ້, ຢ່າຊິເອົາໄດ໋ ບັກແຕງກັບສາກກະເບືອ, ມັນຊິໝຸ່ນເດີ້. ບັກເຂືອຫຳມ້າ. ໂອ້ຍ, ຜົວໄປເຮັດວຽກກັບຊ່າງຫຼອນ 2 ເດືອນປາຍແລ້ວເດ້, ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງມີອາລົມມາແລ້ວເດ້, ຂາດຂອງມາດົນ, ເຮັດແນວໃດເດ້? ຮູ້ສຶກວ່າຢາກປະຕິບັດການທາງເພດແທ້ເດ້. ຄັນຊິໄປຫາຜູ້ບ່າວນ້ອຍ, ກໍບໍ່ຢາກນອກໃຈລູກໃຈຜົວ. ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ເນາະ ບາດນີ້ເນາະ? ໂອ້ຍ. ອີ່ສັງກະຢ່າເດີ້ເຮີ້ຍ, ໃຫ້ເຈົ້າອົດເອົາກ່ອນເດີ້, ຢ່າຊິໄປປະຕິບັດການທາງເພດກັບຜູ້ອື່ນໄດ໋ເຮີ້ຍເດີ້. ຮອດແຕ່ວ່າຄັນເຈົ້າອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍຫັ້ນ, ໃຊ້ບັກເຂືອຫຳມ້າແທນເດີ້ເຮີ້ຍເດີ້. ເອົາມະເຂືອຫຳມ້ານີ້ດະໄປ, ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ຊິມີຂາຍຢູ່ບໍ່ເດ້ເນາະ? ຄົມທຽນ ຊິໄປໃສ? ໂອ້ຍ, ວ່າຊິໄປຕະຫຼາດເອື້ອຍ. ຫ້ວຍ, ຄັນຊັ້ນຝາກຊື້ຂອງນີ້ຕິ. ຊິຊື້ຫຍັງເອື້ອຍ? ມະເຂືອຫຳມ້າ. ຫ້ວຍ, ຊິເຮັດຫຍັງກິນເອື້ອຍ, ມະເຂືອຫຳມ້າ? ໂອ້ຍ, ວ່າຊິເອົາມາອ່ອມໃສ່ກະດູກໝູນີ້ແລ້ວ. ເອົາໂຕໃຫຍ່ໆ ຍາວໆ ໂລດເດີ້. ເອີ, ໂອເຄເອື້ອຍ, ໂອເຄ. ຊິແກ້ຂັດໄດ້ຢູ່ຕິ ສ່ຳຜົວມາ. ອ້າວ, ມາແລ້ວບໍ? ໄດ້ໝາກເຂືອຫຳມ້າໂຕເອື້ອຍສັ່ງຫັ້ນ? ໄດ້ເອື້ອຍ, ໄດ້. ໜ່ວຍໃຫຍ່ຢູ່ບໍ? ໃຫຍ່ເອື້ອຍ. ໜ່ວຍຍາວຢູ່ບໍ? ຍາວເອື້ອຍ. ຢູ່ໃສລະ? ນີ້ເດ້ເອື້ອຍ. ອ້າວ, ສຳມາຊອຍມາເປັນຕອນແບບນີ້. ໄດ້ຍິນວ່າເອື້ອຍຊິເອາະຊິອ່ອມ. ກໍເລີຍໃຫ້ແມ່ຄ້າເຂົາຊອຍໃຫ້ເລີຍ. ຕາຍແລ້ວ, ຜົວເອື້ອຍແຮ່ງບໍ່ຢູ່, ຊິໃຫ້ເອື້ອຍປ້ອນຄືກະປຸກອອມສິນນີ້ບໍ? ໂອ້ຍເນາະ, ບໍ່ສົມຄວາມຕັ້ງໃຈເລີຍ, ວ່າຊິໄດ້ໃຫຍ່ໆ ຍາວໆ. ອ້າວ, ໃສ່ເອາະຊິອ່ອມ ເພິ່ນກໍຕ້ອງຊອຍມາແທ້ວະ, ໃຜຊິໃສ່ເບິດໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ຍາວໆ? ກູກໍວ່າຄືມຶງຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກູກໍຍັງສົງໄສອີກອັນໜຶ່ງ, ແລ້ວມັນກ່ຽວອີ່ຫຍັງກັບຜົວລາວບໍ່ຢູ່ ອັນວ່າບັກເຂືອຫຳມ້າໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ຍາວໆ ນີ້? ກູກໍວ່າຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ. ໄປເມືອ. ໄປ, ໄປ, ໄປ.